จาติว่าเป๋นน้ำ ก็ลังว่าบ่หลอนเขียมปลา จาติว่าเป๋นต้งเป๋นนา บ่มีแมงดา ก็ลังว่ามีต้นเข้า จาติว่าเป๋นเก๊าไม้ใหญ่ บ่มีตกโต ก็ลังว่ามีนกเก๊า เกิดเป๋นคนเฮาแล้ว บ่มีศีลธรรมพระเจ้า คนเฒ่าเปิ้นจั้งประมาทดูแควน เจริญปอน เจริญโชค เจริญชัย เจริญมั่ง เจริญมี เจริญสรีสวัสดี กับต้านสาธุชนคนดี เอฟซีรายก๋านทุกทุกท่าน มาพระมาแล้วหนา ญาติโยมศรัทธา มาฟังพระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ กับรายก๋านธรรมะนึ่งก๋ำลังใจ๋ สไตล์ล้านนา โดยอาตมาภาพ พระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ ได้นำรายก๋านมาพบปะกับบรรดาศรัทธาสาธุชนกั๋นแถมครั้งนึ่ง ในรายก๋านวันนี้อาจจะกระแอมกระไอไปบ้าง เพราะอาตมาภาพฉันยาขับเสมหะของโรงพยาบาล ต๋ามตี้คุณหมอเปิ้นได้หื้ออาตมาภาพนั้นได้ฉันยาเพื่อที่จะบรรเทาอาก๋าน ดังนั้นก็อาจจะมีก๋านกระแอมกระไอ อะฮ่อมอะแฮ่มกั๋นไป แล้วก็คุณหมอเปิ้นก็บอกอาตมาภาพว่า ตราบใดที่อาตมาภาพยังบ่รื้อพรมตี้ปูอยู่ในห้องเนี่ย บ่รื้อพรมตี้ปูอยู่ในห้อง ท่านก็จะบ่หายขาด หรือว่าท่านก็ยังจะบ่หายจากอาก๋านตี้เป๋นโรคภูมิแพ้ อาตมาภาพก็บอกว่าคุณหมอ รื้อแน่แต่ช้าหน่อย เพราะจะต้องรอหื้อสามเณร ซึ่งเป๋นก๋ำลังหลักของอาตมาภาพเนี่ย เปิ้นได้หยุดเฮียน ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ วันนั้นจะเป๋นวัน Big Cleaning Day เพื่อที่จะหื้ออาก๋านของอาตมาภาพนั้น มันได้บรรเทาเบาบางลงไป แล้วก็มีหลายๆ ผู้หลายๆ ท่าน เปิ้นก็ยังแซวอาตมาภาพว่า โอ้ ออกรายก๋านไป กว่าหัวหงอกไปติ๊กๆ อี้นะ อาตมาภาพก็บอกว่า จีวิตเฮานี้เป๋นอนิจจัง ดังโอวาตัง องค์พระยอดสร้อยอี้หยา ว่ารูปนามก๋ายดับหายกวาดจ้อยต๋ามธรรมดาโลกนี้ แต่สิ่งบ่ต๋ายองค์พระกล่าวจี้ คือผลตี้สร้างตังดี จื้อเสียง เกียรติยศอันเป๋นศักดิ์ศรี จักผากฏมีหื้อโลกหันแจ้ง บ่มีวันต๋าย กลับก๋ายเหี่ยวแห้ง บ่มีวันทรงเหี่ยวม้าน มนุษย์กู้คนย่อมจักป้ายก๊านความต๋ายจากโลกม้วยมอน แต่ สิ่งทำไว้เป๋นอนุสรณ์ เป๋นกำวิงวอนสอนใจ๋ลูกเต้า คณะศรัทธาหนุ่มแก่และเฒ่าเปิงพิจารณาเอาต๋ามนี้ ฉะนั้นกายอินทรีย์มันเป๋นของบ่จีรังยั่งยืน แต่ของตี้จี รังยั่งยืนนั้น ก็คือก๋านกระทำ ดังนั้น เฮาบ่สามารถตี้จะไปห้ามร่างกายได้ มันจะมีใผว่าแหล่งเฒ่าก็แหล่งสาว แหล่งเฒ่าก็แหล่งหนุ่ม แหล่งเฒ่าก็แหล่งงาม ความงามเนี่ยเปิ้นฮ้องว่างามต๋ามวัย ศรัทธาญาติโยม เนาะ จะอยู่ในวัยละอ่อน ก็งามในวัยละอ่อน อยู่ในวัยรุ่น ก็งามในวัยรุ่น อยู่ในวัยทำงาน ก็งามในวัยทำงาน อยู่ในวัยชรา ก็งามในวัยชรา อันนี้เปิ้นฮ้องว่า งามต๋ามวัย งามใผงามมัน แต่ว่างามจริงๆ แล้วเนี่ย ก็คืองามก๋านกระทำ ดังกำเปิ้นมีไว้ว่า คนจะงาม งามน้ำใจ๋ ใจ้ใบหน้า คนจะสวย สวยจรรยา ใจ้ว่าต๋าหวาน คนจะแก่ แก่ความฮู้ บ่ใจ้ว่าอยู่มานาน คนจะรวย รวยศีลทาน บ่ใจ้ว่าผ่อตี้บ้านโต ฉะนั้นคนจะงาม งามน้ำใจ๋ ใจ้ใบหน้าเนี่ย เฮาต้านตังหลาย เปิ้นบอกว่า จีวิตของคนเฮานี่นะ ก๋านตี้เฮาจะมีความสุขเนี่ย ก็คือหนึ่ง เฮาต้องมีน้ำใจ๋เหียก่อน แล้วก๋านมีน้ำใจ๋ของคนเฮาเนี่ย บ่ใจ้ว่าจะมีพร่ำเพรื่อได้ เฮาก็มีสำหรับผู้ตี้ สมควรตี้จะมีน้ำใจ๋เต้าอั้น บ่ใจ้คนตี้เปิ้นบ่รองฮับน้ำใจ๋เฮานะ มันมีแต๊โล อย่างคนเนี่ย เฮาเกยเอาอาหาร อย่างเฮาขายของกิ๋นเนี่ย เฮาเกยเอาอาหารหื้อมันตลอด โอ้ หันว่ามันมีเงิน หันว่ามันน่าสงสาร เฮาก็จ้วยทำอาหาร หื้อมันกิ๋นโดยตลอด ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่มีวันนึ่ง โอ้ เฮาบ่ได้เอาอาหารหื้อมัน เนื่องจากว่าคนตังหลายเปิ้นก็นักหนาปาตาน นักหนาจารี เฮาก็บ่ตันหันมันสักกำ เอา แล้ว บ่ได้กิ๋นวันเดียวบ่ดาย เหล้าหน้าจ๋าขวัญ โอ้ อย่างอั้นล้ำเหลือ โอ้โห ตึงบ่ผ่อหน้าผ่อต๋าเฮากำแล้ว หันว่าเฮาเป๋นคนตุ๊กข์คนผานอีก แล้วตี้ผ่านมา 364 วันเนี่ย มันตึงบ่สำนึก ว่ามันก็ตึงบ่สำนึก สำนึกบุญคุณนี่นะ วันเดียวบ่ดายนะ มันว่าสาดเสียเทเสีย คนประเภทนี้เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าคนบ่ฮู้คุณคน เฮาก็บ่ต้องไปมีน้ำใจ๋ใส่มันนะ เนาะ คุณโยม แอร์แมคโคร พัทรชนันท์ แต่ว่าถ้าคนนี่ โอ้ เปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจ๋ใส่กั๋น โอ้ วันนี้พอดีว่า ตี้บ้านผม ผักกูด มะนาว มะป๊าว ส้มโอ ปอออกหน่วยออกก๋อ หรือว่า โอ้ อันนี้ผมปอได้มา เอามาปั๋นมาบิดมาแบ่งกั๋น ปั๋นนักปั๋นน้อย มันก็ถือว่าเป๋นน้ำจิตน้ำใจ๋ใส่กั๋น อันเนี้ยเฮาก็ย่อมมีก๋านแบ่งปั๋นซึ่งกั๋นและกั๋น หลายๆ คนนี่ โอ้ เอามาใส่หัวอกเหียปอตกปอเสี้ยง มันก็ไปม่วนไปงันกั๋นอย่างใดเนาะ เอามาใส่หัวจิตหัวใจ๋ เอามาใส่หัวอกปอตกปอเสี้ยงเนี่ย เอ้า เอามาเครียด ใส่หัวเหียบ่ได้ อาตมาเลยบอกว่า น้ำใจ๋นี่นะ หื้อเฉพาะคนตี้เปิ้นพร้อมตี้จะฮับน้ำใจ๋เฮาก็ดีละ เฮาก็จะได้มีก๋ำลังในก๋านตี้จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนบางคนเนี่ย เมื่อเปิ้นโดนอย่างนี้นะ โอ้ มันก็บ่ใค่มีน้ำใจ๋ลอ มันก็บ่ใค่มีก๋ำลังใจ๋ตี้จะหื้อต่อลอ เฮาหื้อมา 364 วัน วันเดียวบ่ดายเฮาบ่ได้หื้อ มันว่าหื้อเฮาอย่า บางทีมันเสียก๋ำลังใจ๋นะ แม่นว่าแม่หลวงสายฝน ทำหื้อคนเกิดความท้อในก๋านทำความดี ฉะนั้น คนประเภทตี้ว่าบ่ฮู้คุณคนนี่นะ ถ้าเป๋นลูกแก้วดีดไปไก๋ ๆ ถ้าเป๋นขี้ไคลชำระล้างหื้อเสี้ยง ดู มันบ่น่าเข้าใกล้เหียเลยอะ เนี่ย คนจะงาม งามน้ำใจ๋ ใจ้ใบหน้า คนจะสวย สวยจรรยา ใจ้ต๋าหวาน จรรยามารยาท เปิ้นฮ้องว่า เราต้องมีหยังห้าอ่อน เราต้องมีห้าอ่อน คือหยัง นึ่ง หลังอ่อน ปะคนใหญ่ ก๋ายคนใหญ่ ต้องก้ม อันนี้เป๋นบรรทัดฐาน เปิ้นฮ้องว่ามันเป๋นปฏิกิริยาอัตโนมัตินะ สำหรับคนตี้เปิ้นมีกิริยาอันเรียบร้อย เวลาก๋ายตุ๊ก๋ายเจ้า ก๋ายคนเฒ่าคนแก่ เปิ้นยืนก็ดี เปิ้นนั่งก็ดีเนี่ย โอ้ คนบ้านเฮาเปิ้นจะก้มก๋ายก้มกราบหื้อกั๋น แม่ญิงเปิ้นก็ตึ๊ดอกอีก เนี่ย เป๋นแม่ญิงนะ ตึ๊ดอกก้มกราบไป ถ้าเป๋นป้อจายเฮาก็ก้มไป อันนี้เปิ้นฮ้องว่าหลังอ่อน สอง มืออ่อน ปะใผก็ต้องไหว้ทักทาย มันเป๋นกิริยาอันเรียบร้อย ปะใผก็ไหว้ไปหมด พออย่างผู้สมัครมาเดี่ยวเนี่ยกะ ปะใผก็ไหว้ กิริยาอันอ่อนน้อมถ่อมตนย่อมเป็นที่รักของคน เวลาเฮาไปตี้ไหนแล้ว ละอ่อนมาไหว้เฮาก็เป๋นตี้น่าฮักน่าจังอย่าง อันเนี้ย เป๋นกิริยาตี้น่ามีเสน่ห์ น่าหลงใหล เพราะว่ามีกิริยา มีจรรยาอันเรียบร้อย เขาเรียกว่ามืออ่อน ต่อไปก็เรียกว่าเข่าอ่อน กำว่าเข่าอ่อนเนี่ย บ่ใจ้ว่าอ่อนแรงอ่อนล้านะ เข่าอ่อนเนี่ยก็คือ กิริยาอาการตี้หื้อความเคารพนบนอบ มายืนก๊ำหัวคนใหญ่ นี่ จาวบ้านเฮานี่เปิ้นถือนะ ไปอู้คนใหญ่กา คนใหญ่เปิ้นนั่งแล้วยืนก๊ำหัวอู้มัน โต้ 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 มันตึงบ่ได้เน่อ ป้อแม่อาตมาภาพนี่ตึงขนาดนะ ถ้าว่ายืนก๊ำหัวคนใหญ่เปิ้นว่าบ่มีสัมมาคารวะอีก อาตมาภาพก็บอกลูกสอนเณรว่า ถ้าหากว่าคนใหญ่เปิ้นนั่ง เฮาก็ต้องนั่งต๋าม อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าหัวเข่าเฮาต้องอ่อนละ แล้วก็อย่างตี้สี่ วาจาอ่อน ก็คือวาจาอ่อนหวาน เขาเรียกว่าปิยวาจา มธุรสวาจา คนเฮาเนี่ย จะโขดจะเกลียดหยังก็จ้างเต๊อะ น้ำขุ่นเอาไว้ตังใน น้ำใสเอาไว้ตังนอก บ่ด่าบ่ว่าบ่เกลียดบ่ซวกบ่กล้าหยังสักอย่างนะ เฮาก็ซ่อนเอาไว้ในจิตในใจ๋เฮาเพ่ ยิ้มใส่มันฮะ จ้างมันเต๊อะ เนาะ เออ หื้อมันอยู่ในจิตในใจ๋เฮาเหีย ปุ้น เมื่อห่างหน่อยถอยนิดแล้วก็วางจิตวางใจ๋ไป ถ้าคนเฮาเมาจ๋มอยู่ในความ ความโกรธ ความเกลียด ความเกลียดนักล้ำไปนี่ มันจะบ่ค่อยมีความสุขเต้าใด ถ้าหากว่าเฮาโขดเฮาเกลียดนักล้ำไปนี่นะ บ่ปอใค่มีความสุข เหมือนลุงใจ๋กับไอ้แซม ลุงใจ๋กับไอ้แซมนี่เปิ้นอยู่ตวยกั๋น เป๋นอะหยังเปิ้นก็อู้ก็จ๋ากั๋น วันนึ่ง ลุงใจ๋ก็มาปะกับไอ้แซม มาอู้มาปรับตุ๊กกั๋น ลุงใจ๋ ได้ยินว่า ลุงใจ๋โดนขโมยขึ้นบ้านอี้ก่ะลุง เอ้า แซม มันก็เป๋นอย่างตี้เขาเล่าแต๊ก่ะแซม ก็ลุงบ่ได้อยู่บ้านก่ะ กูก็อยู่บ้านหั้นเนาะแซม ก็ลุงอยู่บ้านแล้วจะใดว่าลุงหื้อขโมยเข้าบ้าน มันเป๋นจาอี้แซม ลุงจะเล่าหื้อมึงฟัง เล่ามาเลย พอดีว่าลุงกับรัตนาเมียลุงนี่นะ โขดกั๋นแซม โห ไปโขดกั๋นอย่างใด ก็บ่โขดอย่างใด มันว่าลุงขี้คร้านเนี่ย มันลุกนึ่งข้าวเป่าไฟ มันเป๋นหน้าตี้มันลูกแซม แล้วจะใดอ่ะ ลุงก็บอกว่า แม่ญิงก็หน้าตี้นึ่งข้าวเป่าไฟ ป้อจายก็ไปเยียะก๋านเยียะงาน มันก็บอกว่าใด มันบอกว่าแม่ญิงเป๋นตางชาวนาแหมหมอแซม แล้วลุงว่าใดอ่ะ ลุงก็บอกว่าลุงเป๋นควาญจ๊างเนี่ยก่ะ ไปว่าเถียงกั๋นไปเถียงกั๋นมา บึนปากใส่กั๋น นี่ บึนปากใส่กั๋น แล้วบ่อู้กั๋นบิ่นหลังต๋ำ แล้วบอกว่าถ้าใผอู้ก่อนคนนั้นก๊านในศึกนี่อี้ ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะ แล้วตกลงใผอู้ก่อนลุงใจ๋ ก็เป๋นมันน่ะก่ะแซม อู้ก่อนลุงอ่ะ แล้วมันจะใดโดนโจ๋รขึ้นบ้าน มันเป๋นจะอี้ เมื่อสองคนเนี่ย อยู่ในความโขดความเกลียด ใผอู้ก่อนคนนั้นก๊าน ต่างคนต่างบ่อู้อะ อันดับแรกหมาขึ้นมาก่อนลอ ประตู๋บ่ได้ปิด จะลุกไปปิดก็กั๋วเสียเจิงอะ จะใจ๊ไปปิดก็กั๋วก๊านน่ะ ตึงบ่ปิดประตู๋บ้านนะ หมาขึ้นบ้านขึ้นจองเข้าไปในห้องครัวเด้อ ก็ลังคังเค้งมึนต๋าผ่อกั๋นบ่ได้ ใผจะไล่หมาก็กั๋วก๊านแหละ ศึกแห่งศักดิ์ศรีกั้นบ่ได้ลอ ดึกมาตี 1 ตี 2 ขโมยหันประตู๋บ้านบ่าปิดน่ะ เป๋นโอกาสอันดีกะ ขึ้นมาก็หันลุงใจ๋กับป้ารัตนานอนแป๋งต๋าใสมับ มับ ขโมยเปิ้นจะโล่นละ โห แล้วสองคนนี้มันยังบ่าเดือดบ่าด่าบ่าว่าอย่างใด นอนแป๋งต๋าใสมับๆ ปิ๊กเข้าไปแหมล้อม ลุงใจ๋ก็ผ่อ รัตนาก็ผ่อหื้อกั๋นเนาะ จะฮ้องคนจ้วยเน่อก็กั๋วก๊านศึกแห่งศักดิ์ศรีอะ ขโมยว่า โอ้ สองคนนี้มันเป๋นพยาธิกะ มันเป๋นอัมพาตกะ นอนแป๋งต๋าใสมับๆ หือ ลำโพง ตู้เย็น ทีวี โซฟา เซ็ตกู๊ด ขนลึมล่ำ ลึมล่ำ ใจ๊เวลา 2 ชั่วโมงไป ขนไปเสี้ยงหมด ก่อนตี้จะไปนี่นะ ไปเขียนแก่นต๋าลุงใจ๋ลอ เอาหมิ่นเนี่ยไปเขียนเป๋นฮูปหมีแพนด้าอีก เขียนเนาะ โอ้ บ่ากองแจ้งดี ขวายงามมาเนาะ แจ้งละไก่ขันไก่ฮ้องละ แดดส่องเข้าประตู๋กะ หันลุงใจ๋นอนแป๋งต๋าดำกอมงอมเนี่ย เพราะว่าไอ้ขโมยเนี่ยมันเอาหมิ่นเข้าต๋าโล นอนแป๋งต๋าดำกอมงอม เออ อันนี้อะหยังมาก้มมาติ๊กๆ เนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เดี๋ยวก่อนเนาะ เออ เออ แน่นหนาละ ก็เถิงว่า แต่มันยังก้มหน้ามาติ๊กๆ ป้ารัตนาเหลียวผ่อลุงใจ๋ ปั๊ดเต้า ลุงใจ๋ก็เหลียวผ่อ ป้ารัตนามันอดบ่าได้ มันใค่หัวคัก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 อะเนาะ ปั๊ดเต้า จี้หน้าลุงใจ๋ ใค่หัวคักคักคัก ลุงใจ๋ก็กึ๊ดว่ารัตนานี่มันตึงก๊านแน่นอนแล้ว ผลิดลุกว่า รัตนา ฮะ ก๊านแล้วบ่ สุดท้ายก็ส่งเสียงก่อน ศึกแห่งศักดิ์ศรี กูชนะโว้ย กูชนะโว้ย มันภูมิใจ๋ตี้มันชนะเมียตั๋วเก่า แต่ลืมไปว่าโดนโจ๋รยกเค้าไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ มันเป๋นเรื่องเป๋นราวตี้ว่า คนเฮานั้นเนี่ย ถ้าหากว่าจ๋มอยู่ในศักดิ์ในศรี จ๋มอยู่ในความเกลียดความชังแล้ว จะแต่งตั๋วมูลค่าเป๋นหลายล้าน มันก็บ่งาม มันก็บ่มีเสน่ห์ มันก็บ่สวยเนี่ย สวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่ แก่ความรู้ใช่อยู่นาน บางคนอยู่มาเมินน่ะ บ่ฮู้หยังสักอย่างเนาะ คนเมืองเฮาว่าใด ปี้ไอ้ตู่ อยู่เมินแล้วบ่ฮู้หยังสักอย่าง บางเขาว่า บ่ฮู้ นะ บ่ฮู้มีดังหยังสักอย่าง เออ เปิ้นถามอะหยังก็บ่ฮู้นะ ถามอะหยังก็บ่ฮู้นะ บ่ฮู้หยังสักอย่าง เออ ใผตึงบ่นับหน้าถือต๋าแล้ว แต่บางคนนี่ โอ้ อาตมาภาพหันเมืองแป้กั๋นใหญ่ ตี้ในเฟซอะ ปู่จ๋ารย์เปิ้นเป๋นละอ่อน เป๋นละอ่อนสัก ม.3 ม.4 เนี่ย เปิ้นนำกิ๋นนำตาน โย สันนิสินโน วะระโพธิมูเล นะ เสียงดังฟังชัด อาตมาภาพไปหันครูบาอาจ๋ารย์ ตี้เปิ้นมีอายุน้อยกว่าอาตมาภาพ แต่ความรู้เปิ้นนัก อาตมาภาพไปหันแหมหลายๆ คน โอ้ ความสามารถความรู้เปิ้นหลาย บางคนเนี่ย ใจ๊ความรู้นี่นะ ก็เกิดประโยชน์มากมายก่ายกอง ศรัทธาเกยดูรายก๋านนั้นก่อ อายุน้อยร้อยล้านน่ะ อายุน้อยร้อยล้าน คนเปิ้นบ่าจ้าหาเฒ่าหาแก่ แต่ว่าเปิ้นมีเงิน เปิ้นเซาะหาเงินได้เป๋น 10 ล้าน 100 ล้าน เปิ้นอาศัยหยัง อาศัยความรู้ ศรัทธา เนี่ย คนจะแก่ แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนใดมีความรู้นัก คนนั้นมีความสุขนัก เนาะ เพราะว่ามันฮู้แต๊ แต่คนตี้ฮู้แล้วบ่มีความสุขนั้นฮู้บ่แต๊ อวดฮู้ คนใดตี้อวดฮู้นี่นะ มันตึงบ่มีความสุขเหรอ จะใด กั๋วเปิ้นล้ำ กั๋วเปิ้นเหลือล้ำไป กั๋วเปิ้นเหลือตั๋วเก่า นี่ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าแข่งขันกั๋น หันจ๊างขี้ ขี้ตวยจ๊าง เนาะ มันบ่มีประโยชน์ ขี่จ๊างไล่ยับตั๊กแตนก็บ่มีประโยชน์ มันบ่ได้กึ๊ดหน้ากึ๊ดหลัง หันจ๊างขี้ก็ขี้ตวยจ๊าง จ๊างมันตั๋วใหญ่อะ แล้วตั๋วน้อยอะ จะหื้อขี้เต้าจ๊างมันไปได้ เบ่งเอาจ๋นฉีกแถวง่อนมันก็บ่เถิงกะ เนี่ย เปิ้นบอกว่าทำอะไรเกินตัว หันจ๊างขี้ ขี้ตวยจ๊าง มีก้าความตุ๊กข์ ขี่จ๊างไล่ยับตั๊กแตน ปะต๊อ เอาเงินก้อนไปไล่เงินน้อย เอาเงินร้อยไปแลกเงินบาท เปิ้นว่า มันบ่ดี เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าแก่ความรู้ดีกว่า ความรู้ต้องรู้จริงด้วยนะ ต้องฮู้จริงตวย คนจะรวย รวยศีลทานใช่บ้านโต รวยศีลรวยทาน เพราะว่าหยัง เวลาเปิ้นมีตานหยังตานตวยเปิ้นหมดอี้ เวลาไปไหนเปิ้นก็ฮ้องกิ๋นตวยลอ โอ้ อันนั้นเนี่ย หาแล้วก็มาเนี่ย มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนี่ โอ้ เป๋นใดพ่อง ช่วงนี้ไปวัดไปวาพ่องก่อ เออ ไป กาวันนั้นไปฮอมเปิ้นอยู่ลอ ตี้เปิ้นประกาศนะ ฮอมเปิ้นแหมร้อย สตางค์มันมีน้อย เฮาก็ฮอมน้อย บ่เป๋นหยัง บ่เป๋นหยัง มีน้อยก็ฮอมน้อย ต๋ามเจตนาศรัทธา มีก็คนกว้างไปกิ๋นข้าวตวย เออ อันนั้นอยู่บ้านปะตะโต หลังเป๋นร้อยล้านปันล้าน ตึงออกบ้าน ตึงแมนหน้ามา ตึงผ่อบ้านผ่อเมือง เปิ้นกิ๋น กิ๋น เปิ้นตาน ตาน นี่ หันว่าตั๋วเก่ามีเงินมีคำ จะใจ๊เงินตุ๊บ จะใจ๊คำตุ๊บอย่างเดียว จะจ้างอย่างเดียว เฮามาผ่อเอาเต๊อะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บ้านเฮานี่นะ เวลามีงานศพ งานสาก งานมงคล งานอวมงคล ขึ้นเฮือนใหม่ กิ๋นแขกแต่งงาน เปิ้นม่วนกั๋นตี้โฮงครัวปู้นลอ แม่อรวรรณ ดอนหยาด แม่นก่อ เออ เปิ้นม่วนกั๋นตี้โฮงครัว ฮ่า ฮิ้ว อย่า โฮงครัวม่วนเหลือเปิ้น นะกะเปิ้นเลยมีรำวงดนตรีกะเปิ้นว่ารอบแม่ครัว ตี้มันม่วนนี่หยัง บ่ใจ้ว่าม่วนเยียะกิ๋น บ่ใจ้ว่าม่วนกิ๋นเหล้าเว้ยนะ ม่วนเพราะว่าสามัคคะสามัคคีกั๋น เนี่ย ทานนี่ก็คือก๋านเสียสละ เสียสละบ่า เสียสละแฮง เยียะกิ๋นบ่าจ้างก็ซอยบ่าเขือ เด็ดบ่าถั่ว มันม่วน เยียะหยังบ่าจ้างสักอย่างก็ไปนั่งท่าจิมอย่างเดียวก็ปอ บ่ต้องหื้อจิมอะเนาะ เออ ไปนั่งเป๋นกู้อู้เปิ้นก็ได้ลอ อย่างน้อยก็ไปใส่เข้าก็ได้ลอ อย่า คนแก๋งฮังเลบ่าจ้างก็ไปใส่เข้านึ่งฮะกะ มันม่วน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เนี่ย ศีลทาน คนมีศีลก็คือคนตี้เปิ้นปกติบ่เอารัดเอาเปรียบใผ เออ ตั๋วเก่าเยียะกิ๋นบ่าจ้าง เปิ้นมีก๋านมีงาน เปิ้นมีบวช 21 นะ มิถุนา ขอลาอีกครั้ง อย่า เออ เปิ้นอย่าลาบวชไวโพด ลาบวชละ โอ้ บ้านตั๋วเก่ามีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ปึ๊ดไปจ้วยเปิ้นหั้น โอ้ จะใจ๊ก็อันข่าอ่อนข้ามีเนี่ย จะใค่ข้าก็มี ใบมะกรูดข้าก็มี เอาไว้ต้มเอาไว้ยำหน่ออี้ เออ เอาไว้ต้มเอาไว้ยำเนี่ย เอาไปฮอมเปิ้น บ่ต้องอะหยังนัก ผักไม้ไส้เขือ พริกเกลือเฮือด่าง อยู่ยังบ้านยังจอง ปึ๊ดไปฮอมเปิ้น ปึ๊ดไปฮอมเปิ้นฮะ แค่เนี้ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บ่ต้องได้ลงทุนอะหยังหลายเลย เพียงแต่ว่าเฮาต้องมีจิตมีใจ๋เต้าอั้น คนเฮาเนี่ยต้องหื้อออกจากจิตจากใจ๋เนาะ ถ้าหากว่าบ่ออกจากจิตจากใจ๋แล้ว หื้อตวยจ่มตวย อะหยังก็มาเอานี่หมดอะ อันล้ำเหลือปุก อะหยังก็ตึงบ่ได้กิ๋น กุ้มกะปั๋น กุ้มกะหื้อ อ่ะ เอาไป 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 เนี่ย อย่างใดก็ได้ อย่างใดก็บ่ดี มันใก้เฮือนเคียงแต๊ โอ้ โอ้ เขาจะเอากะ ตะหอ จ่มจ่มคางๆ เขาตึงเอาเด็ดขาดอะ อาตมาภาพคนนึ่งละ เวลาหื้ออะหยังจ้วยอะหยังได้จ่มจ่มคางๆ นะ บ่ปอใค่สู้แต่ใด มาก็ต้องมาด้วยจิต มาก็ต้องมาด้วยใจ๋กะ มันม่วน คนเฮาเนี่ยเนาะ โยมแม่วันเพ็ญ คำพิโล นี่ เปิ้นได้มาอนุโม ทนาแหมแล้ว โอ้ อายุโยมแม่ 60 ปี๋ 60 กว่าปี๋แล้วเจ้านี่ เนี่ย เฮาอายุนัก แต่ว่าเฮาก็มีความสุขต๋ามอายุนะ แม่วันเพ็ญ คำพิโลเนาะ เฮามีความสุขต๋ามอายุ เฮามีความสุขต๋ามฐานะ เฮาบ่ต้องไปฟุ้งเฟ้อและเห่อเหิมอะหยังตวยเปิ้น เฮาหันจ๊างขี้จะไปขี้ตวยจ๊าง เนาะ เออ แค่เนี้ยเฮาก็มีความสุข หันเปิ้นมีก๋านมีงาน อย่างบ้านเฮาปอมีผักไม้ไส้เขือ พริกเกลือเฮือด่าง ปึ๊ดไปจ้วยเปิ้น ใส่ไปจ้วยเปิ้น ผักกาดก็เอาไปจ้วยได้ลอ เปิ้นบ่ากิ๋นกะหาผักกาดกิ๋นหมดอะกะ กะแน่เอาไปหื้อเต๊อะ เปิ้นบ่ากิ๋นกะผักกาด เปิ้นบ่ากิ๋นกะผักป้อม เปิ้นบ่ากิ๋นกะนั้น เปิ้นบ่ากิ๋นกะนี้ อู้ง่ายๆ ก็คือมันขี้จี้นั่นน่ะ บ่ใค่หื้อเปิ้น อาตมาภาพก็บ่ใจ้ว่าข้ามเขต ปึ๊ดไปเหียเสี้ยงนะ เฮาก็เฮามีอย่างค่า เฮามี 10 ก๋อ เฮาก็ปึ๊ดหื้อเปิ้นเหียสักสองก๋อ สามก๋อก็ปอกะ เนาะ อย่า จะใค่เฮามีเต้าใด เฮาก็ปึ๊ดไปเหียเกิ่งเหียก๋างก็เอากะ เฮาก็หื้อพอประมาณกะ บ่ใจ้ว่าข้ามเขตตั๋วเก่าลงไป แค่เนี้ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันบ่ยาก ก๋านสร้างความสุขหื้อตั๋วเก่าเนาะ คะแนนว่าเฮาต้านตังหลาย ฮู้จักหื้อ ฮู้จักปอดีเต๊อะ หื้อแบบปอดี หื้อแบบคนตี้สมควรหื้อ เนี่ย แค่นี้เฮาก็มีความสุขละ แต่ว่าไอ้คนตี้มันบ่ฮู้คุณคน บ่ฮู้คุณเฮานี่นะ เออ จ่างมัน จ่างมัน ปล่อยมันไป เอามันขว้างออกจากชีวิตเฮาไปเหีย แม่ครัวบางวัดอู้ม่วน บางวัดแสบเข้าซวง ปากนักต้องเดินออกจากครัวไปเลย เป๋นเช่นนี้ นานาจิตตัง คุณโยมจันจรัตน์เหยเนาะ นานาจิตตัง เฮาบ่สามารถห้ามปากมันได้ แต่เฮาสามารถปิดหูเฮาได้ อย่างคุณแม่เยียะถูกละ เตียวออกไปเหีย อยู่บ่ม่วนก็เตียวออกไปนอกปุ๊ เออ เขาปากบ่ม่วน เฮาก็ไปนั่งปุ๊ ไปนั่งเป๋นแขกขึ้นมาแล้ว มันหลอดไปเหียแม่ เออ ถ้าเขาปากบ่ม่วนนี่นะ ถ้าเขาปากม่วนปากงาน เฮาก็ไปใจ๊ พริกใจ๊หอมก็ยังแควนละ เออ เขาต้องฮู้ เขาต้องฮู้ตั๋วเขา เนาะ มันจะมีคนไปจ้วยน้อยตี้สุดอะ ถ้าคนใดปากบ่ม่วนแล้วนะ มันจะมีคนไปจ้วยน้อยตี้สุดอะ แล้วมันจะอิดคนเดียวต๋าย จ่างมันเต๊อะ คุณแม่เหย เฮานั่งงามๆ อยู่นอกพี้ดีกว่า ผมเจื้อว่าเฮามีน้ำใจ๋แล้วเนาะ แต่ว่าเฮาไปแล้วมันปากบ่ดีอะ เออ บางคนนี่มันขี้แขวะนะ เออ อะหยังน้อยก็แขวะ อะหยังน้อยก็แซะเฮาเอีย เออ บ่ากองเฮาไปล่าไปขวาย โอ้ บ้านอยู่ใก้นี่แหะแต๊ ยังมาจ๋าล้ำเหลือตั๋วเอีย ก็ว่าบ้านใก้นี่มันจะโดดข้ามหัวมาได้เมื่อใด โอ้ เปิ้นก็ต้องเคลียร์บ้านเคลียร์จองก่อก่ะ ผ่อเปิดไฟ เปิดอะหยังหื้อเรียบร้อยเหียเกิ่น อาบน้ำอาบหนองก่อมาก่ะ เออ ตั๋วบ่มีก๋านตั๋วก็มาได้ก่ะ บ่ต้องไปแขวะ เนาะ บางคนนี่เปิ้นมาเจ้า โอ้ มาเจ้าแต๊ ยังบ่ได้หยังสักอย่างเนาะ ฟั่งมายังล้ำเหลือ บางคนบ่ฮู้จักกั๋นเนาะ เอาถุงมาตวยละก้า ว่าหื้อเปิ้น เฮาก็ตอบไปเลย โอ้ ถุงก็เอามาละ หนังหวองก็เอามาละ ถุงบ่ได้ใจ๊เตื้อ หนังหวองจะใจ๊บ่าเดี่ยวเนี่ย ดีดปากเขา เนี่ย อาตมาภาพอู้เล่นเด้อ เออ อาตมาภาพอู้เล่น ก็เฮาบ่ม่วนจิตบ่ม่วนใจ๋ อย่าก็ออกมาเหีย เตียวออกมาเหีย จะมาเต๊อะ เนาะ อาตมาภาพก็อันนะ เวลาอะหยังบ่ม่วนจิตบ่ม่วนใจ๋นะ บ่ใจ้ว่าเฮาหนีปัญหา แต่ว่าเฮาบ่อยากตี้จะเอาความตุ๊กข์เข้าใส่ตั๋วเก่านักไปกว่านี้ เหมือนคนเอาถ่านไฟโจ้งเข้าใส่เฮา เฮาจะฮับใส่มือ มาแหม เอามาแหม เอามาแหม เออ มันจะแม่นคนมีผญาว่านั้นเนาะ ถ้าฮู้ว่าถ่านไฟมันฮ้อน สวะก่ะ บ่ฮับแล้ว บ่เอาแล้ว เตียวหนีมันเหีย บ่หื้อมันได้ไหม้เฮา จ้างมันเต๊อะ ถ้าเขาบ่มีเจื้อ ไฟมันก็บ่ลาม คือมันไหม้เขาคนเดียวฮะ อันนี้เฮาเกิดได้แค่นี้ เฮาก็มีความสุขละ เนาะ อยู่ไหนเฮาก็ม่วนละ จ้างมันเต๊อะ เพราะฮ้องว่า กำเข้าหูบ่สู้ วอนมิตร ย่อมมีตั๋วห้องสันดาน สุดแต่ถ้วยจ๊อนเครื่องครัวสงสาร บ่มีวิญญาณยังฮู้ถูกต้อง ฉะนั้นเฮาปิดปากเขาบ่ได้ แต่เฮาปิดหูเฮาได้ ปิดใจ๋เฮาได้ เฮาก็อยู่หื้อเฮาม่วน ตี้ไหนม่วนเฮาก็อยู่ไป นี่ วัดสันปูเลย ม่วนก็ไปอยู่ตวยครูบาสิริภูมิรินทร์วัดสันปูเลยปุ๊ โอ้ ครูบาวัดสันปูเลยเปิ้นอยู่แล้วม่วน ศรัทธาญาติโยม ยิ้มวันค่ำเน่อ ครูบาวัดสันปูเลยละปูนนี่นะ ยิ้มวันค่ำ บ่าลังว่าแม่ครัวตังปู้นมันก็เยาะ พืชอารมณ์ดีใส่ฮู้เนาะ แซวครูบาเนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยม ต้านสาธุชนตังหลาย วันนี้อาตมาภาพก็มาอู้มาจ๋าเรื่องราวต่างๆ หื้อต้านตังหลายได้ฟังว่า เฮาเนี่ย สร้างความสุขได้บ่ไกลตั๋วเฮาเลย เฮาเนี่ยสร้างความสุขได้ด้วยตั๋วของเฮาเอง และเฮาสร้างความสุขได้ต๋ามอัตภาพ ต๋ามก๋ำลัง ต๋ามตั๋วของเฮาเนี่ย สรวิทย์ แสนศรี แม่นก่อ เออ ไปแม่สอดมาแล้วกะ ได้ข่าวว่าเปิ้นไปซอแม่สอด มันมีกำอะหยังก่อ กำซออะ อะหยังกำซอของอันสุวิทย์เมืองฝางอะ อะหยังก่อ จ้างซอยอดฮิตก็ต้องสุวิทย์เมืองฝาง เออ วันนั้นก็นั่งลักฟังในวัดเนาะ ก็บ่ได้ฟังถี่ฟังดีสักกำ เออ มีคนมาอู้มาจ๋า เนาะ จ้างซอฮอตฮิตก็ต้องสุวิทย์เมืองฝางนี่นะ อันนี้มันเป๋นห้องเปิ้น เสียงสุวิทย์เมืองฝางนี่เปิ้นเสียงไปจ้างจ้อยจ้างซอ เสียงอาตมาภาพไปซอบ่ได้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บ่ากองหลอน เดี๋ยวเปิ้นเอาหมาหอนอยู่ข้างวัดบ่า เออ แต่สุวิทย์เมืองฝางนี่เปิ้น หลอนกำนี้คนเข้าหาเลาะเลาะเลาะเนาะ เสียงเปิ้นม่วนนะ แม่น้องเรือนทอง สานข้าวดำ มาลาสาตุ โยมปี้ตุ๋ยชดา ทันพัฒนพงษ์เนาะ แม่สุแก้ว คำอ้วน โอ้ วันนี้บ่ได้ตั๊ก เออ ลืม เดี๋ยวก่อน ลืม เดี๋ยวมาตั๊กกั๋น แต่เป๋นหยังอะ ยกยอดเอาไว้วันพระรุ่งนี้เนาะ วันพระรุ่งนี้เอามาตั๊กมาตายกั๋น โยมแม่สมศรี น้อยปัญญา ก็มาละ เอาละ สำหรับวันนี้ โอ้ เหลือเวลาแหมน้อยเดียว ใผจะอู้จะจ๋า ใผจะสนทนา จะถามจะฮ้องอะหยังก็สามารถอู้จ๋าได้ในใต้รายการเนอะ ก็ถ้าบ่มีใผอู้ใผจ๋า เดี๋ยวอาตมาภาพก็จะไปส่งน้ำ แล้วก็จะได้ฉันยาแถมนึ่งตั๋ว เป๋นยาก่อนนอนเนาะ แล้วก็จะเข้าสู่นิทรารมณ์ พรุ่งนี้อาตมาภาพก็จะได้ไปสวดพุทธมนต์ เปิ้นฮ้องว่าหยังอะ เดี๋ยวก่อนเด้อ อาตมาภาพก็กั๋วอู้บ่ถูก เปิ้นนิมนต์อาตมาภาพไปเจริญพระพุทธมนต์ บังสุกุลฉันเพล บำเพ็ญกุศลฉลองอัฐิเนาะ ตี้วัดพระพุทธบาทตากผ้า แล้วก็จะได้ปาตุ๊เจ้าตี้บวชอบรมสมโภช เปิ้นไปไหว้พระไหว้เจ้า ไหว้รอยพระพุทธบาทตวย อันนี้แล้วก็เป๋นสิ่งตี้อาตมาภาพต้องคอยดูแลอบรมสั่งสอนพระตี้เปิ้นบวช ฉลองอุโบสถนี่นะ ไหว้พระนบธรรม สอนกั๋นนับประคำเนาะ ซ้ำต้อมจิตต้อมใจ๋ ระยะเวลามันบ่เมินนี่เปิ้นบวชเนี่ย แต่ก็ต้องหื้อเปิ้นได้ฮู้ว่า เออ เวลาเฮาเจอเรื่องอะหยังมันเครียด ใจ๋มันฟุ้ง ใจ๋มันซ่าน เฮาจะเยียะใดหื้อใจ๋มันสงบ อาตมาภาพก็ต้องสอนเปิ้นไป นี่ก็จะได้อยู่ จ้วยอยู่สอน จ๋นกระทั่งเปิ้นได้สึกขาลาเพศครบ 7 วันอย่างอี้เป๋นต้นเนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เวลาหมด หมดเวลาไปเหียแล้ว เสียงก็แหบก็แห้งเหมือนสายัณห์ สัญญาไปติ๊กๆ อาตมาก็ขอนำรายการจากลากั๋นไปก่อนเนาะ วันพรุ่งนี้มาปะกั๋นในเวลาเดิมกับรายการ ดีๆ ในค่ำคืนนี้ สำหรับในวันนี้โชคดีมีความสุข จับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน นี่ วันที่ 1 วันที่ 2 ได้เงินล้านเข้ากระเป๋า เงินล้านเข้าบ้านเน้อ สาธุ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง